İnsannardan saklanan dooruları söleriz. Biz 180 devlettän olan gönüllü aaraştırmacılarız. Dünnedä başka hiçbir kurum hem kuruluşun yapmadıı disiplinalar arası aaraştırmaları yapêrız. Global krizis dünnämizi saran hem yakında onu temelindän sarsalayacek olan korkunç bir dooruluktur. Ne yazık, ani büün insannarın çoyu yaklaşan beladan haberleri yok. 12 Kasım 2022-dä "Global krizis, bizim kurtuluşumuz birleşmektedir" adlı halklararası canlı forum geçti. Burada matematika modelimizin yardımınnan şok bir klimat prognozu yapıldı. Artık planetamızın kesin ölüm datası hem buna sebep olacak tabiat katastrofaları biliner. Bu klimat raporu bilim adamnarı, uzmannar hem gönüllü aaraştırmacılardan oluşan 26 yıllık çalışmaların sonucudur. Klimat serveri her geçän gün güçlener. Açık sölesäk, ne soyda bir önlem almasak, insannıın kurtulması zordur. 2023-cü yılda aprelin 22-sindä sıradakı "Global krizis, bir çıkış yolu var" halklararası canlı foruma katılsan, annayacan, 2036 yılına kadar planetamızda angı olaylar yaşanacek hem nedän planetanın ölümü insannıın karşılaşacaa en kötü şey olmadıını üürenecän. Olayların akışını diiştirmäk için sade birkaç yıl kaldı. Taa bir şansımız var, ama bunu kullanabilmäk için herkesin bunu bilmesi lääzım. O gün gelecek her insanın seçiminä baalı. İki seçim var. Ya bu dünneyi kurtaracez, ya da kurtaramayacez. Dünneyi ölümdän kurtarmak için, insannıı kurtarmak için sizin neler yapabileceenizi üürenmäk için "Global krizis, bir çıkış yolu var" halklararası canlı foruma katılın. Forum 2023-cü yıl aprelin 22-sindä saat 15:00-da onlayn olarak geçecek. Bütün soţial ağlarda bu forum için lafedilecek. Herkez bu forum için bilmeli. Halklararası Yaratıcı Toplum proektinin web-saytı creativesociety.com.